Atüshi inakhe lo kiripe tapesü viewers kümtsü lo tsülani. Christmas ningu kidlo chekeu, jelono itehi Christmas message lakhi pesü ningu kolo igha keu ye, Christmas ye kupu külai keu, eno kupu kini tsala. Kupu külai keu, eno kupu kini tsala ipi tipau lo jupu kupu ningu Alhou tsa küpütani shiani. Tiuno Alhou tsa hipau abo khaye, Galatian akedo bidi, arjo bidi, eno pungu lono ishi ithulu nani. Ikemu, qo ado kupu külai keu ighi vekeno, Alhou no panu puoi, totimi pelo punupe, Judami yeza qholono qhipe, ayeza qholo qhichekemi, xachi leinike, tishangu no ningu pelo Alhou no sapthulu vekemi nuli shipeni ke. Christmas atsala hipau igha keu ye, hiye kupu külai keu tsala lakhi ke. Kushike ghenguno kupu külai keu tsala kea ipi ningu kono tipau lakhi tishi. Ninguno ideo Genesis akedo küthü arjo 15 lo jukelo, qo Adam ngo Eve kümana akhine lo ichikivekeno, Alhou ye timi xachi lesasü palau ighinike ghenguno, aküpüghü atüghü, timi xalu keu küpüghü atüghü piphesü keu ye, bothu bo küthü arjo 15 lono ithulu ani. Hile ishi ithulu ani, atotiu ngo okujo dolo ino kimthekile keu shitsüni, atotiu ipi keu ye, Mary khu New Testament lo müchümishei aje ithulu akeno, Genesis lo ye totimi ye khu shi nani keno mthai. Ikemu Alhou no atotiu ngo okujo dolo ino kimthekile keu shitsüni ipi Genesis küthü arjo 15 lono pe. Oti ngo liti dolo ino kimthekile keu shitsüni, oti ipi keu ye Shaitan pütsa inike. Shaitan vecheono Adam ngo Eve kümavekhive keu, oti ipi keu ye Shaitan kuko, eno Shaitan lagha lono kishi Calvary kutolo akithi, eno yeda keu tipau shou nani keno tipau tsa pe püani. Pano obo ghi chisheda tsü nani, eno nono pa phitsü mighi peni. Khuno Shaitan bo ghi chisheda tsü keno pa ye Jisü Khristo no Calvary cross lono akithi shou, Shaitan shou, tackle veke. Ikemu Shaitan no Ampeu Jisü pukhu phitsü mighi tsükeu shighi Genesis küthü arjo 15 lono Alhou tsa hipau atüghü shi pisüke. Ti shivekeu khau, Isaiah no tungkupu shi chekeu tiqhelo, Isaiah no pau pichetsükeu prophecy hipau ye, ampe akha tsüni, Jisü punumi phithu ampe akha tsüni züno Alhou tsa Isaiah tsüni chighi pütü lono ishi pike. Ampeu no amchipu lakhi otsü nani. Ilimi lothe mishi pu akeu no anu lakhi punu nani. Eno pa je Emmanuel ipi kutsü nani ipi püani. Isaiah tsüni chighi pütü lo, hiye akükau Ahaz ipi keu no kachekeu lo keu lono, amchipu lakhi, ilimi vecheono, mishinani, eno punani, eno pa khapasü aje Emmanuel ipi kusünani. Emmanuel kikiye Alhou no ningu lo, eno Alhou no nisasü ani ipi keu shipepani. Tipau vecheo no, akiniu Isaiah toku aro tsügholo, kowu ningu lau anga lakhi puntsünane, anu lakhi ningu tsüpu ane, pano ningu sheu aye kipeu shinani, papesü akichikhi pu lokütsü, akushulhou, shekhaha apu. Everlasting Father bange, alaki shikikau ipi kunani. Isaiah ye Jisü ighimphitsü ampe akhe tsünzü do pau prophetic message hipau tsa angim. Isaiah ghi kuo no shi kunani leitsa. Alhou no pa vecheo no piangimu pa tungkup Ampeu ghi adom thake. Adom thake. Ikehu Alhou tsa Isaiah toku aro tsügholo, anu lakhi tsünkeu tipau ye atuku ighinkeu tsa pele. Ikemu hile, pano ningu sheu aye penani ipi keu ye, hipau ye, eno akichikhi pu lokütsü, akushulhou, shekhaha apu, alaki shikikau ipi keu hipau ye, tiye second coming. Isaiah toku aro tsügho ye, atuku no, Jisü atuku ighinkeu, ipu atsa toku tsügho hipau ye, lakhi verse lakhi lono pau atuku, eno itaghi pau akiniu ighinkeu kutolo verse lakhi lo patake. Ike Ampeu Jisü Kristo akiniu ighikelo. Paye millennial kingdom, ampe khetoni lakhi aye pekelo, pano pau government, pau mishika ankeu Isaiah toku aro tsügholo pele. Paye alo akichikhi pu lokütsü. Tiye ampe khetoni lakhi ye kipelono shinkeu atsa hipau pele. Akushulhou, everlasting Father ipi keu ghi ampe khetoni lakhi no shinkeu. Shekhaha apu. Ne hipau ghi, eno alaki shikikau ipi keu ye Prince of Peace, alaki shikikau, hiya pu pa akiniu ighikethi thiu no, Messiah, Ampeu Jisü Messiah character, pau ghusha ghili hapcho pu, Ampeu akiniu ighikelono millennial kingdom, ampe khetoni lakhi ye kipelono hipau pe phengkeu ani. Piketoi, toku tsügholo, atuku no, atuku ighinkeu, awa shipu, apu shipu pununkeu eno akiniu ye, pano ajukughu kije lono ighinkeu, verse chapter toku ajo tsügho lono atuku ikemu ghi akiniu ighinkeu ghi hipau lono pepani. Piketoi Isaiah Ampeu ghi pau prophetic, messianic prophetic piangimu pa ghi mthake. Pau atuku ikemu akiniu dolo, itei ningu akukuhou, body of Christ tipau kha keu ye, ampe khetoni lakhi akhe kingdom kupu lo chai. Eno hile no, ado kitei Ampeu Jisü no kumnupu ighi no ingino mthai. Ikemu hipau pesü no piakeu lo, Isaiah ye ampe akhe tsünzü no piani. Eno Isaiah no ampe akhe tsünzü vekeu khau. Tipau kipe süsü hu ikelo, Malakhi lono tungkup ashe khau tsa vekeu khau. Kupu kile keu tsa la ye, Galatian bidi, aro bidi, eno pungu lono piaketoi. Ampeu Jisü Kristo ighinkeu no, Alhou no agha phu kuloi bidi kapesü abo khake. Atuku no Babylon gha phu. Babylon no ayekha kümtsü shiu aye pecheke. Babylon no ampe akhe kütü shiu aye pevekitkhau. Titkhau no itaghi Medo Persia no ikughe. Aghakhua kiniu. Tithu aghakhua küthu Greek Empire ikughe. Kile Alexander the Great no ayekha kuchou pu leve keno. Eno titkhau no Roman Empire ikughe. Daniel wu asamo lo prophetic dream lo akütsü no Babylon. Amla no Medo Persia, aichita no Greek kugha, eno apkhu dono Roman Empire shipu. Daniel no asamo pumo keu tipau ningu ithulu akeu ye, kuphu kula keu sala tipau ighi keu no Babylon, Medo Persia, eno Greek, eno Roman Empire bidi khapesu atughi shi abo kha kiti khau no Roman government no ayeghi lo aye pe akeu lo kilo no ado lakhi ighi ghi keu kula kishi do ighi ipi historian qo no tipau pe ani. Ikeu qo no Greek qo no ayekha kuchou pu aye pecheke no. Alexander the Great no ayekha kuchou pu leve pu, pano uche qo kümtsü lo alaghi asütse. Tiki mo, ikemu Greek tsa khapesu ayekha kümtsü lo ishi English tsa pe aketoi. Greek tsa pesu pitsüke, eno shikhatsüke, eno pike, ti toi. Tipau no abo khapzü apostle qo no Alhou tsa kilu khapesü ayekha lo uke lo, atsa kilu pike lo eno Bible ye keu ye New Testament ghaku mkutsu ni ye. Greek tsa no ipe pa keu ye Alhou no tishi, aghakhu bidi akukushu ghakhu ghupu abo khapzü, qo no Rome no aye pe akeno, ighi keu kilo no Ampeu Jisü Khristo ayeghi hipau lo ighi keu shighi ningu qo no ithulu ani. Qo no alaghi shi keno, atsa tipau pesü abo kha keno, titkhau no Rome, Roman peace, kula kishi tipau vecho no Ampeu Jisü Khristo ayeghi hipau lo ke. Ighi tipau khapesü, Galatian bidi, aye bidi phungu lo qo no kuphu kula keu do tove keno, Alhou no panu pu ipi akeu, abo kha ye, tipau ke pe ningu qo no ti ithulu ani. Pike toi, Isaiah tsüni chighi bidi, eno Isaiah toku tsügholo keu Old Testament lo pipe pa keno, New Testament lo Ampeu Jisü ighi lo Gabriel no asa pe ighi. Gabriel ye kughuno dolo cherubim, seraphim ani, Michael ani, ikemu Gabriel ye vechoi pa ye messianic, prophetic message takhi akchopu Gabriel vecho no tsükeu ke. Tau no Mathi lakhi arhumgu küthü lo ghi, Isaiah tsüni bidi lo, Isaiah tsüni chighi bidi lo pe pa keu hu, Mathi lakhi arhumgu küthü lo atsa thirty-five ithulu nani. Ilimi hu no, akimtheu ilimi hu no, aghamshi pzü punu keu khapesü, Emmanuel keu kikhiye, Alhou ninguno ani, Alhou no nisasü ani, ipi keu kikhiye. Old Testament lo ye, Alhou ninguno ani ipi keu kha ke. Old Testament lo akipulum no, akighini eno Alhou putsa keu ye, achine to high priest vecho no putsa cheke tono. Timiye vechoi Alhou putsa mla. Timiye vechoi Alhou sasü küchükime lukeu shimla ke. Old Testament lo ye timi no akhne shive ichiküve aye. Akipulum no veküve aye. Akhne tipau jumeye. Eno tipau mokho ye, tighashi, beri, anye, amshitsü, hekipu, aji tipau pesü no, akhne küsü cheke, nave khre cheke. Eno tipau no Old Testament ke, Alhou sasü küpütsa mla. Achine to vecho no kumoye. Aji pesü akhne küsükeu ghi achine to vecho no cheke tono. Vechoi Alhou sasü küpütsa mla, Alhou sasü lakhi shikhi mla ikemu New Testament lo ye. Eno New Covenant lo ye. Ampeu Jisü Khristo Ampeu no. Pana Alhou nu pheri shipüzü. Pana ayekha nguno ghutla kina agha shive ake. Johan lakhi arhombu toku. Johan na pike, julo, Alhou nu pheri ti, ayekha khine keu suve keu hu cheni ipi pike. Ninguno Ibri chighi, arho chighi lo, Ampeu Jisü na agha shive keu ye, ghutla kina Alhou kubuji ghenguno, eternal sacrifice. Lhoküta ghenguno pana agha shive keu, eno pa vechoi ite ye, vechoi Alhou sasü, akipulumi ye, küpütsa luni keu, Alhou na lakhi akhive keu tsa pe. Tighenguno, Old Testament lo ye religious, religion, hi shilo, hi bomla lo, hi bashike lo pi, ayeza chikeu tipa pe chike. Ikemu New Testament, New Covenant lo ye. Ningu ye relationship, Alhou sasü, vechoi küsükime luni keu. Ampeu Jisü na pike toi, ivilo khulo, ina, nono kukhu kena timo shitsüne. Isasü küchükime pe kukhu lo, ipulo nono khulo, ipi. Johan chighi püdi. Johan chighi püwa ro tsüni, hipakwa pikeu kikhiye. Ite ye, Alhou sasü küpütsa nge uno, timi kütami lo unjuk moke. Ikemu vechoi, Alhou sasü vechoi, akipulumi ye, küpütsa lakhi ye. Jisü Khristo agho kipti akümla gho chüve kive chono akhne tipau kisü de tsüpü ite vechoi Alhou sasü küpütsa keu shiani. Qo, excuse me. Qo kumi pa Gabriel na asa pesü Mary ilimi alo te ilimi la yigin. Gabriel na pi keu no, o shou Alhou ngu kimthe kunani, eno o vechoi no mishir nani, eno nono anga punani, eno tipa khabasü akushi Alhou nu ipi kunani ipi kela, Mary na pi keu no ye, nie akimi kaha, nie akimi kaha ke kishi püsü tipau shiruni kea ipke. Ikemu Gabriel na pi keu no, no bulumi Elizabeth ghi mishi keu akütsügho shiva. Eno Elizabeth ghi amhau ke. Ikemu tisha namu li ye mishi chai John Baptist ebe ke. Ikele plena, tipaqo kümtsü chirve git kau. Mary na shipe, ajo lo, Luke 1 ajo shighita chilo. Luke 1 ajo shighita chilo. Nie Alhou keliu ke. Mary na Gabriel koshile. Nie Alhou keliu ke. Tighenguno, tisha ye, nono keu pikena tipau shive peni ipi. Asta sü keu tipau receive shike, ikelu ke, accept shike, tishikemtsa. Ne, tishikemtsa ado tipau lono Mary polo Jisü Khristo agho ngu kimthe vechoi no mishilve. Tishive kemtsa Gabriel ye pa kimi ye ship kuve keke. Kunna pa kimi puve pe pani. Hile yunu tingkeu ye. Ampeu Jisü Khristo ye Joseph jilane kiduk moke. Ikem pa ye vechoi agho ngu kimthe no pa ye khipe ngo lemzü. Pana alo, nie Alhou keliu ke, tisha ma ye, otsa kikla na, shilpeni pi, prove kemtsa, the moment she accepted, received, ku mista chulu kemtsa, ikilu kemtsa, lilo lo, Alhou ngu kimthe vechoi no Jisü Khristo mishilve. Hipau kepesü virgin birth of Christ. Tighenguno Ampeu Jisü ye akhine kaha, pa ye akhine jilani kemu, Mary eno Joseph akimani pu, khiche keu, tipau ghola lono kumo pu, Mary ye, li ye, Alhou no peithamzü li vecheo no totimi Isaiah, 7:14 Isaiah, tokucho lo pepa keu ye kupuklai to vekemtsa. Kumi Gabriel no sasü keu, li na tibai khin vekemtsa, li lo lo, awu kimtha vecheo no, Ampeu Jisü mishi vekeu ni kone thulai. Ni uno, Bible la, John 1 ajo 14 la shitulai, atsa hu no ashishive, ena ni olokhe, ena ni nepa jukui thulai. Old Testament lo ena Alhou no atsa ilhompizu no, Ampeu Jisü ye atsa ipu Alhou olache. Atsa tipau no ashishive, timi ilhove, timi, timi khalunje uno, atsa hu no ashishive ke. Tiutoi atsa kiki Gabriel vecheo no sürike na, Mary no tipau ikhil vekemtsa. Li polo Ampeu Jisü Khristo mishi veke, hipa kapesü akimtheliu vecheo no Jisü Khristo mishi eno puni keu pe. Teo no, pa ye akhine kahai, kumu Mary ji, eno Joseph ji lono kumo keghenguno. Ipu tiye Alhou kimthe vecheo no mishi keghenguno, kupuklai keu ye Jisü, akimthe Jisü, akhine kha keu Jisü, teo no Alhou mi bheri chikeu no, pa no aya kha keu no akhine tsüve keu no, pa ye, pa kümna vo tipau ye Alhou no ikhil vesike, accept shi vesike, teo no pa vecheo no akhine, aya kha akhine kümtsü kisü vekeu ye, ni uno, tipau akimthe ji lono ighi keu tipau tsala pe. Ni uno, itaghi Second Corinthians 5 ajo 21 la, Corinthian akiniu 5 ajo 21 la, Khristo ye akhine kahai. Pike toi, pa ye mishi kila no akhine kahai. Ikemu Alhou no, pa pesü akhine kukulho vetsü. No ena ni khalunje uno, Jisü Khristo pesü akhine toi shi vesike. Tisha no pa gholo kakha pe akeu no, ni uye Alhou mikucho kisa jel pe ni ke. Timi no pukapta chekeu, aye no pukapta chekeu ye self righteous pe ni ke. Alhou ye mikucho. O mikucho, pukapta chekeu, tipau vecheo ye Alhou shila achipishi mla veke, shimkepu la kake. Akimla kivecheo no timi ye Alhou la umla ke. Teo no Ampeu Jisü no Alhou shi chekeu jikuku khivepu, akemishi vepu, pa no ningu toi akemi lakhi toi, akhine kha kemu akhine kukulho vepu. Alhou no ye khaipa lo pa pu kela. Iteye, timi khuno Jisü Khristo pulu pukhu eno ichilunjena, pa eno li ye Alhou mikucho pau shilake, pa shou igilake. Hipa kapesü imputed righteousness ben. Alhou ye mikucho kumopu, Alhou mikucho kapesü, akipulu vecheo no Alhou no ochilake. Teo no momu Jisü Khristo jelo no ighiu no kila. Alhou, Aba Alhou no, no ye Jisü Khristo toi akimthe shiva ipi declared, legally declared righteous. No ye Alhou shila amikucho, eno no ye kupuklai keu shiva ipi ichilvane. Ikeu, tino kupuklai keu, kupuklai keu Christmas tipau lo ighi keu tsape. Ningu no atughu Timothy 2 ajo 5 lo ithulu nikeu ye, Alhou ye lakhi ke. Ne, Alhou ye lakhi. Eno Alhou ngo timi dolo, ala shi kütsüu ye, tiye timi Khristo, timi Khristo kebe. Hipau kapesü God man and man ke. God and man kumopu God man ke. Kiti Alhou ngo timi küma dolo ala shi kütsüu ye, mediator ye, Ampeu Jisü likhi ke. Ike Jisü Khristo ye, akhe lo akhe Alhou. Akhe lo akhe timi. Pike toi pa Joseph jilani yukmo. Ikemu paye aghuwu kimthe vecheo no ighikeu. Tighenguno akha lo akha timi, akha lo akha Alhou. Tighenguno mediator ye alakishiu ye Jisü Khristo liketo no kütame khani. Ye Roman Catholic qo no Mary lo wu akighini shicheni. Ikemu tiye Bible lo khakeu. Mary lo wu akighini shinikeu kha. Kumu Mary ampeu no Luke 1 ajo 47 lo ishi Mary ampeu ghi akimtheliu shiaghi no, Alhou lo wu vekeu shiaghi no, paghi Leshe 51 ajo 5 lo pike de David no niye iza polo ashine no mishe bake, Mary ye ashine no mishikeu timi ke. Ikemu li ye Paye khalu vekemi, Alhou lo wu vekemi shiaghi no, Mary ye Alhou kumo ke, Mary ye Alhou tsüqo lo ani kighini khojina tsümla ke, Mary ye Alhou kumo, tighenguno vecheo, Alhou lo Jisü Khristo vecheo no inikhu nani ke tono, Mary vecheo no mediator alakishiu kumo ke pi Bible lo ithulu. Luke 1 ajo 47 lo Mary no ishi akighini shipe püani. Imlo kuchou pu no ino Alhou shi ani. Ilo alo kivi ani. Alhou ye ikhapulu ke. Khu Jisü Khristo pa polo no mishipüzü, punu khepüzü, sapüthüpüzü, cross lono thivekeno, Mary ghi Jisü khu pa vecheo no ipu thivekeno, pa vilo ikhapulu ipi ani ke tono, niye Jisü paza ke, no mu ye lo akighini shilo, ino khojina tsüni pi Mary tsa ye kumtile khake. Ikemu aye ghi polo ighini kelo, Alhou no channel, khu khu vecheo no mi ghi chekeu, khu khu vecheo no mi ghi chekeu ke hono, li no ami kuchou liu shiaghi, tikheli tipau lo, Alhou no kimiye wikeu, tuku diya khakeu totimi shiaghi, tighenguno li vecheo no ighikeu ghenguno, li ghi khapulu ave pu shive ke. Tighenguno li no Luke 1 ajo 47 lo pe pa keu ye, Mary herself, Mary ampeu ghi ampeu Alhou lo wu shi akighini shipe püani ke. Pike toi Old Testament lo ye acheniu vecheo no inikhu che ke. Ikemu ite New Covenant and New Testament lo ye khu vecheo no mu akighini shima ke. Ampeu Jisü John chikimta rüpülekile ino Khwach leni ino shipüzü ke, ichelo no khulo pe püani ke. Tighenguno ninguno Alhou tsa vecheo no hipau ithulu ni shiani. Second Corinthians 5 ajo 17 lo. Hile juno khu khu mu. Khristo gholo khikimelu ve aye. Paye lhokhi kithe lakhi shivae. Brand new. Ne, timiye, timiye aungu, angulho, eno aphimpi, tipau no timi lakhi ke. Timi lakhi ke. Aphimpi, angulho, eno aungu, body, soul, and the spirit. Ike khono timi lakhi no Jisü kilo akeno. Paye spirit realm lo aungu kütau ye paye brand new shiva ke, akithe shiva ke, timi lokithe shiva ke. Ikemu rapture tomo ke tolo, ningu aphimphi pangu angulho kimaye thu ani aphi, Axine lo kikilo vekeu dolo, Khaidel nju ani, eno Khaidel masa. Ikemu aphimphi, angulho, eno aungu, tipau mütsümishei ithimasa keu ye, nomoi kuo tsano Jisü Khristo ikhilve akeno. No ye o ungu tipau ye brand new shive akeno. Akithe kulo va tsake. Jisü Khristo no kutoi keno, niye, atuku John 4, aro 17 shipe, kumu Khristo no aighi lo kishi akeno, ningu ye titoi achene. Aphimphi ngo angulho ye te, piketoi, rapture tikau no kupukulayi keu ina pi. Ikemu itei shaghnam, aungu tsalaye Khristo ikhilve kemtsa, noye Jisü Khristo no kiu toi kena, aungu khakdai, noye titoi, pa toi, identical to Christ. Khrista toi aungu kdai no, brand new shiva ke. Tauno Paul no Corinthian pike pe akawo wa ena kithoi gala. Noye lokithe shiva. Alo tsa hi bo ye. Alo tsa hi bo ye. Kuthok zike. Ve thava kemi na akshat na. Ve thamla kemi ye. Ve ku brand ye bi na. Ikemu alo tsa ki kala idwom. Mishe shi. Nyin kone tumnane. Piketo ishali ni uno. Galatian 4 aro 4, 5 lo kyote. Thirteen page lo hi, Juda mi za kholo na punu, ena ayeza kholo na khe. Ayeza kholo na kha, kimiko kha lunje ono, khishde lunje ono. Mati 5 aro 17 anpiu Jisü na pe. Niye ayeza he paweni ke mo. Niye tungu tsala pe pake he paweni ke mo. Ikemu niye, tibo shit bu chinye, tibo fulfill chinye ke bi Mati 5:17 pe pa. Veketei. Ayeghi ipolo timi khiunamu ayeza pep kumla veke. Ipo anpiu Jisü likhi na. Pana alhou keke. Paye timi lhaye ghala khadnam. Kupukulayi keu abotu ashekaye anpiu Jisü Khristo likhi na ke. Te ono pana kham kushike. Pa kithi ena pa kithi bo ye timi khulkul khulkuzuk ke. Ena tini kina alhona atumla utimo ikimtike. Roma ke do 10 aro 4 lene timo. Christ is the end of the law for righteousness to everyone who believes. Timi kuna pulo lain kena. Pulo kemi ghenguno ye Jisü Khristo no ayeza ashekau ke. Jisü Khristo ikilvai na ayeza kamtsu shikpulvai. Ikemu Jisü Khristo nguno khalau nono religion do this do that le. Ayeza akhatsono chirikti Old Testament lo Pharisees na pechekeu nona peko pension na claim na pemnake. Ikemu Jisü Khristo ikilve pululve ye noye Jisü Khristo kolono ayeza poko kamtu no ipilvake. No ipilvake. Galatian 2 aro 21 Paul na Galatia la kibulu kovle chuma. Tsalanam timina alhaye. Ena ayeza pelu keu vechona ami kucho shi kepu sharike. Ayeza pelu keu vechona ami kucho shi kepu sharike. Jisü Khristo iripu thive keu ye abo kümsha akikha meaningless futile ta adoke. Pa takikhiye, Jisü Khristo iri keu ye timna ayeza pemla ve kivono, ayeza kholo ngo kimiko, timiko khishne lupu kha lunje ono, pa ne ke bi Galatian 4 aro 4, 5 lo vage. Ni no tibo mtsum she tinche. Te ono te anpiu Jisü Khristo pulve kimi emuye, Rom 8 aro 1 ne keto, there is no condemnation. Jisü Khristo pulve kemi ghengu ye, ayeza kholo akipmit se gyutoi, akipmit sumai. Jisü Khristo goro shilve kemi ye, ikilve kemi ye, akipmit sumai. Rom 8, aro 38, 39 le jumo. Ide Jisü Khristo goro shilve kemi ye, there is no separation. Jisü Khristo goro shilve kemi ye, kükhatsümlage, keu kükhanam kükhatsümlage. Jisü Khristo no nkimye vekeu, paji no nyukhu vekeu, tibo dikau ye. Airi bola akithi shagana, amizi shagana, akhe shagana, keu keu kükha shagana. No power on this earth can separate me from the love of Christ. Teuno hipau mlai ni kupukulayi keu tsala, eno Alhou kupukini ngapasü airi polo, Ampeu Jisu Kristo ighi. Ashe kashi Galatian küthü aro kinila Paul no Galatia kukuhoulo question hipau injuke. Ayeza la pikeu shilu keghenguno kyo akipulu lono atsa kiviu chulu keu lono, nongu ye aghungu kimthe thetulu ya. Galatian kipulumi ko ye, utla ki ye, Alhou kupukini vechono, akipulu vechono, Khristo ikilbo alo kivi shiakelo ye. Akükütsü kichilo yike. Kichilo kükütsü kyukya. Ayeza pape mashai. Aphiri koko mashai. Judaism mashai ye zautubu pelangno. Tibo soke khapüzü. Alhou sü la ichikulu pishina nepi tipau. Kishina kükütsü mona tipau kükütsü ke. Ikele ye, Galatian la küpülü miqo ye apihui süke. Eno Alhou kupukini na pare ngo puto süveke tono. Paul no jukyo na kale, nongu na aghungu kimthe thetulu kyu ye. Ayeza pape kyu na kyo. Akipulu vechono Alhou tsa kivi chulu kyu ono kya. Question tipau injani. Paul na ke o Galatian mi, kuzumi ko, akhochimo ke ko, kusha akhochimo ke be, kuzumi ko be. Alhou kupukini mchilo, khapri tulo, ilai kükükhüla, ipui do, ayeza, ayeza akau, Judaism yeza. Na, aphiri ko anju, ayeza papenju, sabat pinju, tibole dolo vejo, no uya khochimo. Galatian le bekima. Ayeza pape kyu vechono aghungu kimthe thetulu kyo. Atsa kiviu chulu kyu vechono akipulu vechono. Nongu ye aghungu kimthe thetulu ya. Aghungu kimthe thetulu kyu ye akipulu vechono. Alhou tsa kiviu chulu kyu vechono. Aghungu kimthe thetulu ke. Te ono Paul na Ephesian la ki aro church le chumo. Ko tsa lono. Nono aghungu kimthe, nono kuo tsa lono atsa kiviu, pikilha kiu chulu keno. Alhou no, noye, pau shilva epchumchi aghungu kimthe otsüvai, amchi pshivai, eno mekhavai, eno tipau ye, rapture tsala la akipulumi sasü umo kemtolo, Alhou aghungu kimthe tipau ye otsüvai. Noye amchi pshivai ke, tiye warranty kumo ke. Ado he thet, ado he sakta vechono, chikyu kumo ke kemu tipau ye, eternally, lhokita keghenguno, aghungu kimthe, akipulumi ko ye, Alhou shilvekyu, mchipshi tsivekyu ke. Alhou no ni khine kene sikyu ye, ado hami, guarantee kumo ke, warranty kumo ke, ekim pano utsaki, o khine kene sikyu ye tipau, eternally, lhokita eno pulhapu jighenguno, your sins are forgiven. O khine kira tsake. Te ono tipau lo puthu koi kela, noye ilai kyu tin, noye ilai kyu Christian, eno nono itiven, nono Alhou tsana piyate, kuno Jisu Kristo, eno kuche pulai kela. Paye ilai kyu khigala khilnai ke. Te ono Alhou tsa, hipau karosu Christmas season la, nongkolo sgai kyu ye, Christmas tsala ye, kupukulayi kyu vechono Jisu hi. Eno Jisu vechono, kupukini, khakhe phen kyu tsala, atsala hipau nyu chike. Alhou no pa tsa chil, kemi gamsa kama kibene. Next video le tagi, hipau kikimela, Christmas message ilagnen. Ikeu, ningu, next video la ikemu kemtolo, kushol mo kemtolo. Alhou kupukini, eno Ampeu Jisu Kristo kikime, aghungu kimthe na, pau timi, gamchulo kama tsupene. Amen.